Kom tye woro moro me jo nywal, jo wor kede wor apat. Do pi kita mo titino kede wan do ko taking it. Iudo mama kelo ne papa flask aduong' mi kompen kany me chai. Do ko keto ne wi mesa. Kede e mado swani pong' du. Muzei kano kodolo tieno ng'won, okoduma duma be fo. Na un idwe kano pi udi mitune mado cha kede chai. Un do ikon do ge otuko ing'ete kano. Ing'et muzei do papa. Itamu imitunu be papa luongu de ijoin imunen, ichamo emado mere cha kede mati chai. Muzei ne di ta mere chunye nwang' lie mito. Lie mito luongu. E ko chamo mado mere ne en tuko. E yang' idoge tieko tum. Un itiunu tamo tuko. Tiunu tamo kede diru dedede me un tuk ing'ete kano me ara kone luongu kede. Lie mito ba. Imedenu do nyikini ing'ete sana sana. Imata da ikuno di chokere. Irwaunu speed, irwaunu papa ute cham. Do di ei mu udi tiunu mito chamo. E mado kede chai no. So, tie udo kita me jojo woro kede. Do wan udo li ong'eo. In papa ng'ai tin? Idwe ni ing'eo atin chamo. Kata cham na bobo ene no cham en ito cham. In bala papa ka idwe te tuk ing'eti, ida do ng'e akili. Iluongo gi ko keto ne gi ara kany kany chingi di dok tuko. Ineno. Papa ko chamo dedede. Etieko chamaro. Na di winyo e ge oredi kano. Stephen! Stephen we, tie twai? In iringi do, chepa ki wacho be weko gimoro i swani. Itie karo, tie karo dedede. Ineno kada achiel nyo kama ni rikino itero swani cheng no. Cheng ache, chepa bobo kelo ne ara maembe. Pong'a pong'a bawel. Ete cham un idwe tiunu tuk ing'ete kano. Amos me kone luong emiwu kada achel achel. Toto da ready kucha. Kur ituku ni ing'e papa wu. Wek papa wu cham. Un de chamunu. Do ing'e idwe ba, idwe chamo. Papa da ko kuno do wie. Kuna me nendo miye morale, mata da te choko idwe kucha. Itie karo chamaro. Etieko dedede. To na deng gini goda da. Maembe igo deng. Ara chepa ke chek tu chel kene ke. Ma goda dede. Obubu, obubu i goda. Iluongo pale chamo kede. Lie miyo. Etieko cham. Mie ko ge redo. Itieunu twai? Bianu kan. Idwe do ko po tien ringi ni chepa gi geno be oweko ne gi maembe tuno. Udo apoke kene kene ni bamurur piny. Neno bala kata mo poko di choko. Next time, chepa ka bobo ne luongo atin, idwe ka en ete cham, idwe bobo lia bino. Wan udo li obino. Ento ng'eyo be, ene chala manonono. Okelo ne gimoro e chamo. Koneno be tie cham, wan gi ruoto tuko kabor. Pien do li omito bobo luong wa bo kwany swani dwoki yot. Jonywal udo un tie kita udo un itiunu kede. Udo un ijo woro. Do kene kene itekunu udo na advantage be wan udo titino kede idiunu wa kede tam. Do un ijo woro. Ichamo gimoro dede. Iko luongo atin be bia, bi ter gi gi jokoni. Atin ko dagi di ko kwanyo ebela di ko dane, dach da. Pien itieko udo tieko icham, ichamo cha keni keni. Atin en atin, dok atin en ameri. Roles me papa, ipore bedo ng'ato agabo. Gab idwe. Kotoko ni chepa kara pieces kany me ring'o. Udi da ber chuny me weko kadi king'eyo be idwe ni tie are. Wek pieces are i swani kani. Koluongo be, Junior! Bia, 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 bi ter swani gi jokoni. Udo in iumo swani no lie ne ber gi neno. Ene ting'o swani no teri jokoni kuno ko yabo. Neno ka ibong'o lol kene kene ring'o. E cham ing'eyo be, yes. Papa ber ber apat, e weko gimoro. So me diki maca ka bobo i luonge be bi ter gini, bi kwany swanin gi wi mesa, ero ringi na ringi. Do ni ne iwo gi dede do. Iluongo atin, etero, eoto yabi jokoni kuno udo chogo kene kene. In papa chal benyo? Ida weko ne idwe ni gimoro. Ong'eo economy rach ba. Medi wi mago, iudo papa kadi tol achiel achiel isau, lia kwanye mia atin. Kara atin kwaye be papa mia be tol achiel moro aot awil kede sweet. Lie yei. Tol achiel. Eneno epone me papa pore bedo kede. Ke duogo ka tij mere kuno di yara etie kede coins isau. Mago dede ero kwanyo de ko bela roto ni isau de ko keto sete go dede coins go e keti wi mesa kano. En sete go me idwe tuko kede, oto wilo kede sweet gini nyo gini go. Gige imara manonono. Gige ong'eno sete manonono. Dok iye pone nono sete udo ro bino turi pien idwe ng'eyo kita mo tiyo kede sete. Kitamo gi dedede. Ineno. Do ni na in tol achiel rwenyi ot. Ibung'na, ibung'na to ot dedede. Oyo abeo kano da mano de ebela. Ogwok chepa gwe agwe yoko pien di tiunu timo kelele yot ite bung'o idwe yot. Ogwok da chepa ko gwe yoko, mano de ebela chepa ko tong'o neke da. Amito yamoni wu di pore loko kite itiunu kede muzeis. Toto di kuna manonono.